Om Swastiastu, semeton sareng sami, sapunapi gatra? Dumugi satata kenak rahajeng, nggih. Nah, sekarang Bli Wayan akan membahas materi lomba di Krisna Oleh-oleh Blangsinga waktu niki, nggih. Hari Jumat niki nak lomba. Soal-soal nih cara kéné. Nah, timpal-timpal dadi pause video nih, paningalin soal niki, nggih. Nah, Bli Wayan juga mengucapkan selamat kepada para juara niki, ya. Adik-adik yang sudah berusaha, polih juara. Kanaya, Kirana, Rama, Ayu Dewi, ada Naren, ada Dava, masih, dan banyak anak-anak yang lain. Gitu, nggih. Bagi anak-anak yang ikut lomba niki dan sedang menonton video niki, tulis di kolom komentar, ya. Atau teman-teman yang mungkin tahu lomba itu, tulis di kolom komentar, nggih. Nah, sekarang ada beberapa kata atau kruna sané jagi bahas Bli Wayan. Ngiring. Yang pertama, nah, nih, ya. Nah, miara, kéngkén nak nyurat miara? Coba tingalin. Nyurat miara, kesurat sekadi niki, nggih. Miara. Nganggén nania. Kalau kita pecah menjadi dua suku kata, sekadi niki, miara. Jadi, kesurat sekadi niki, miara. Pun. Nah, materi nika ada Bli Wayan juga bahas nika, nggih, di buku bunga Bli Wayan, nggih, materi-materi niki. Kalau nania dan suku kembung tu ada di halaman 17. Jen ya, halaman 17. Nah, niki bagaimana menggunakan suku kembung dan menggunakan nania, kénten. Cara kéné cepatné, ya. Nah, kemudian pelemahan. Pelemahan, nah, niki gampang niki, ya. Jadi, jangan lupa, adik-adik, pelemahan, nggih. La-né nganggén la lenga sekadi niki. Pun kruna rahina, rahina. Bli, kok na-né sing nganggon rambat, ya? Nah, kruna niki sujatiné kruna lingga niki rahi. Nah, nggih. Nika mawinan aksara na ring kruna rahina nénten kesurat nganggén rambat. Rahina ring kéné nak nyurat. Bo lantas kita ada galah kutus semeng. Nah, kéngkén nak ngaé angka, ya? Penulisan angka dalam aksara Bali, adik-adik, ini sekadi niki harus diapit oleh carik, sekadi niki. Galah, carik siki, kemudian angka, kemudian carik lagi, ya. Nah, sekadi niki penulisannya galah semeng, gitu, nggih. Banjar, nah, banjar ba biasa nih, ya. Teman-teman, adik-adik Bli Wayan ba nawang nih, kéngkén carané nyurat banjar, rangkepan wianjana nih, nggih. Yan ada aksara na maan gantungan ca, maan gantungan ja, aksara na kesurat dados nya. Oh, ya, ingat. Namun aturan rangkepan tidak berlaku pada dua kata. Contoh, nggih, jalan jani, aksara na gantungan ja, kéwala jalan kruna pertama, jani kruna kekalih, dan dados kesurat sekadi niki. Ya, ditulis sekadi niki. Pun, nah, sekadi niki, nggih. Malih kruna désa, désa, sa-nyané nganggén sa saga, sekadi niki, nggih. Lalu ada beberapa kata-kata lagi yang sering menggunakan sa saga, ya, beberapa kata yang menggunakan sa saga. Boleh coba sa saga di halaman kuda, sa saga nih? Sa saga halaman 22. Tingalin halaman 22. Ya, contoh kata. Nah, niki beberapa kata yang menggunakan sa saga dan gantungannya sekadi niki, nggih. Oh. Pun. Nih, saling dengan sa saga. Lanjut. Sampun. Nah, kruna sampun niki sa-né masuara dirga, nggih, masuara panjang, kesurat nganggén tedong. Sampun. Oh, yén LPD? Nah, LPD, karena LPD niki singkatan, nggih. Singkatan niki harus diapit oleh carik siki. Aturan halaman kuda bahas tuh? Ada di halaman nih 26. Nih, aturan, nggih. Ya, diapit carik siki, ya. Jadi gini, aksara suara, swalalita digunakan juga saat menulis singkatan. Menulis singkatan diapit oleh carik siki, diapit, nggih. Nih, diapit carik siki, ada carik, ada carik. Gitu, ya. Lalu L. L niki kesurat nganggén é kara. Aksara la jangin adeg-adeg. Yén sing jangin adeg-adeg, éla munyiné. Gitu, ya. Ini memunyi L. Ini memunyi P. Ini memunyi D. É-né di ap. Ini é-né duri. Ini masuara P. Ini D. Yén P jak D berarti metaléng, nggih. Kéné LPD. Kelaksanayang, kelaksanayang. Sampunang lali niki. Aksara ka polih gémpélan sa kesurat sa sapa. Ya, ditulis menggunakan sa sapa. Bo lantas itu na-né nganggon na rambat. Ya. Nih aturan-aturan sa sapa dini nggih. Na rambat, kruna laksana kesurat nganggén na rambat nggih. Né madan na rambat. Laksana, aksara sa sapa, gempelan sa sapa, né nganggo na rambat. Kok gitu, Bli Wayan? Nah, nak mula gitu. Gitu soalnya banget jak tetamian dulu ya. Kita laksanakan itu. Kruna resik, resik artinya bersih niki nggih. Resik kesurat ra nyané nganggén ra repa, sik. Nah, ada dua versi nih. Cén yang benar? Sa danti atau ma-sa sapa? Kok ma-sa sapa, Bli Wayan, kan? Nah, ini di ap nih ada ulian ada re gitu, pertimbangannya mungkin dipanimpang. Nggih. Nah, kruna resik niki adik-adik nggih kesurat sekadi niki. Niki sané patut nggih. Nah, pun pastika, kruna linggané pasti, gitu nggih. Kruna linggané pasti. Pasti kesurat nganggén sa sapa ta latik. Ada di ta latik. Nah, ini tingalin nih. Di rangkepan halaman 16 tuh ya, halaman 15 nih. Ya, nih. Ini rangkepan nih. Rangkepan aksara sa polih gantungan ta. Jadi keterangan ini yang duluan ya. Kolom kuning merupakan kata yang memakai rangkepan sta. Pasti sa sapa ta gantungan ta latik ya, yang berarti pasti atau seken. Oh, to nggih. Kéwala yén ngaé misalkan nih biasa sing kenapa ya. Yén bukan anak-anak SD soalnya. Yén kalau sudah tahu, lebih baik adik-adik tulis sekadi niki. Bulan tas itu jelinjingan. Nah, biasa nih. Jelinjingan aksara na polih gantungan ja kesurat sekadi niki. Jelinjingnya ya. Segara. Nah, segara niki kesurat nénten nganggén pepet. Ya. Segara niki masuara panjang. Kruna lingga uli basa Kawi atau Jawa Kuno niki kesurat nénten mepepet. Sekadi negara, segara, negara, semedi. Gitu ya. Sekadi niki pencerahan orang. Mungkin beberapa adik-adik ada yang tahu niki ya. Kemudian luu, mungkin nulis luu. Apakah luu sekadi niki? Apakah luhu, ilang luu, nah ilang luhu buké katah kan gitu ya, cara di pupuh Ginada ya. Cén yang benar nih nulis luu ya? Yang benar nulis luhu niki. Nah, adik-adik harus bedakan niki pidan yang memunyi luu, pidan yang memunyi luhu, gitu nggih. Nah, yén untuk kruna luhu niki nak né munyi nggih. Berarti sané patut nyurat luhu niki sekadi niki. Luhu, gitu nggih, luhu, gitu. Lalu nah, Bli Wayan rasa niki banyak yang keliru. Nanti mungkin kita bahas nih. Kemudian taler, nah taler biasa nih. Nggih. Patuh luhu nih, kasus nih patuh jak kata niki. Puun. Puun. Nah, apa bédané? Puun yang berarti hangus utawi gosong terbakar ya dah. Puun yang berarti punya atau punyan atau apa dah nih batang ya. Satuan ya biasanya. Ya, puun kita nak ngorang biasané ya. Puun, gitu. Yéné puun, puun nasi, gitu. Puun nasiné, gitu. Hangus nasinya gitu ya. Nah, kéngkén penulisan puun, kéngkén penulisan puun di yang menyatakan satuan niki? Yéning puun hangus, puun gitu nah, mau mau suara wa, puun. Kéné nggih. Yéné puun, kéné nak surat puun. Bédané nggih. Otomatis niki kesurat nganggén wa. Yén niki kesurat nganggén a gitu nggih. Ya, misi suku, pang ya munyi u gitu. Nah, sekadi niki nggih adik-adik nggih. Sekali lagi, Bli Wayan ucapkan selamat niki bagi adik-adik sudah ikut melestarikan aksara Bali ya, buat demen belajar aksara Bali ya. Dan nggih, yang belum juara nanti kalau ada lomba-lomba lagi nggih, pastika adik-adik yang berusaha bisa menyaingi teman-teman yang lain. Nah, pada-pada dua niki pada-pada ikan nggih. Nah, sekadi niki dumun pembahasan Bli Wayan. Sekadi niki Bli Wayan tunian. Nah, kalau adik-adik ada di situ ya, tulis di kolom komentar. Lalu share ke teman-teman adik-adik supaya tahu pembahasan-pembahasan sekadi niki nggih. Share ke Bapak Ibu guru taler. Pang tawanga Bapak Ibu guru berarti adik-adik melajah bus kan jumah nih kan. Nah, sané kayun buku niki Bli Wayan dados ring WA nggih. Nah, di nomor WA niki dados nomor WA Bli Wayan niki. Nah, ini ya. Bisa juga dicari di Instagram, di YouTube, di TikTok, dan juga di Facebook Bli Wayan. Ngiring adik-adik puputang dumun antuk Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Matur semua, jaga kesehatan selalu.